María, madre de Jesús. Meri, Jisas yaptika ba. Segunda parte. Smalkanka satka wal. ¿Qué dijo Jesús sobre su madre? Jisas dia aisata ai yapti dukiara? Jesús dijo: Jisas bila: Mi madre y mis hermanos Yaptiki bara muihki nani ba, son los que oyen la palabra de Dios ya yang bili wali ba baha sa, y la ejecutan. bila wali ba. Y extendiendo Jesús su mano hacia sus discípulos, Jisas ai mihta kahbi muni ai disaipelka nani ra win, dijo: Naku win: He aquí mi madre Bara sa yaptiki, y mis hermanos. an muihki nani. Porque cualquiera que hace la voluntad de mi Padre Bara ya ya Aisiki kupia laka dauki ba, que está en los cielos, heven ra ba, ese es mi hermano, baha ba yang muihki nani sa, y mi hermana, an yang laikra nani sa, y mi madre. an yaptiki nani sa. ¿Adoraba Jesús a su madre? Jisas ba ai yaptira mayuni kan? Y sucedió que una vez An pyu kum ra dia takan, una de las mujeres en la multitud mairin nani ailal tila wina, alzó su voz y ella dijo a Jesús: ai bila kum saki naku wisata: Bienaventurado el vientre que te trajo, Yamni pali sma biamra ra ai bri katma ba, los pechos que mamaste. yang tialkam disatna ba. Y Jesús dijo: An Jisas bila: Antes bienaventurados Kau yamni balras kan pyuara, los que oyen la palabra de Dios y la guardan. ya Dawan bila wali ba mainka kaikbia. Según Lucas, Luk wauhkatayara, capítulo 11, saptika 11, versículo 27. borska 27. Jamás adoró Jesús a su madre Jisas kau ai yaptira mayunras kan, como una reina o patrona. king kum baku o princesa baku apia kata. Jesús nunca adoró a su mamá como una diosa, Jisas ai yaptira mayunras kan ai dawanka baku, ni la exaltaba. an witin uya raitka yaras kata. Le amaba y respetaba. Mayuni kan, rispik lika muni kan. Hay muchas tradiciones falsas Uba naha taim na diara ailal nani kunin uplika bara sa, que enseñan los católicos. katolik nani wan mariki aula. Muchas de estas mentiras Baha ba kasak pali kunin bara sa, son sobre María, madre de Jesús. Meri dukiara, Jisas yaptika ba dukiara. Tradición católica: celebrar la Purísima. Witin nani ai tnatka baku Purísima sin dauki kan. Cuando los católicos celebran una falsa tradición Bara katolik nani ba diara takras kau yus taki kan, que se llama Purísima, nina ba Purísima, esto quiere decir baha ba wiaia want sa, que María, madre de Jesús, Jisas Meri yaptika ba, no era pecadora desde su nacimiento. witin ba ai saurka daukras aisuban wina dukiara. Los católicos dicen Bara katolik nani bila wisa, que María no tenía naturaleza pecaminosa, Meri ba saurka laka kumi sin daukras kan wisa, como todos los hombres y mujeres. nahki waitna mairin nani sim sat. Y esto es mentira. Baha ba kunin sa. María, madre de Jesús, Meri, Jisas yaptika ba, sí, cierto, tenía naturaleza pecaminosa, rait bri kan diara nani mistik nani bara tasbara, como todas las mujeres, kan mairin nani ul tilara, tanto como los varones. waitna nani sin tilara. Desde que Adán y Eva pecaron, Adam bara Iv wal mistik daukan taim, toda su descendencia, witin ai kiamka nani ba, todos los seres humanos, upla wingka ka ul ba, nacen con naturaleza pecaminosa. baku tnatkara aisubi takisa saurka lupia ai taliara wal. El único hombre Waitna kumi bara kan kasak, que nunca tuvo la naturaleza pecaminosa saurka kumi sin daukras kan ba, es y siempre será an baha ba sika ban kaiara ban kan, Jesucristo, el Hijo de Dios. Jisas Kraist, Dawan Luhpia kan ba. Porque Jesucristo vino directo del cielo Kan Jisas Kraist sika heven wina dairik bal iwan kan, por medio de la matriz de su madre María. kan ai yapti tnatka baku biarak kulika balaia kan, Meri. Pues no trajo la herencia del pecado Kan baha lika baku saurka tnatkara balras kan ba tawan, que viene del primer hombre, Adán. bara waitna kum balan kan, Adam baman. Solo Jesús, puro y santo, Jisas baman lika hulikira an kasak kan, quien nunca pecó y no conocía pecado, an saurka kumi sin daukras kan, saurka kumi sin kaikras kan, podría con su sangre ai talia hulikira wal baman pagar el precio por nuestros pecados. yawan nani wan saurka mana ba aibapi takaia kan. Y más, An ba wina kau, cuando María, madre de Jesús, Meri, Jisas yaptika ba, alaba al Señor, dice: ai Aisara makabi naku wisata mayuni: Engrandece mi alma al Señor, Solki man tara ba Aisikam Gâd mawanra. y mi espíritu se alegró en Dios mi Salvador. An spiritki sin lilia takan Aisiki Gâd mawanra, swaki sasakrikira. María habla sobre su Salvador. Meri ba sin aisata swaki taka dukiara. Quiere decir que ella sabía Wel, ban sa kaka witin sin nu kan, que necesitaba un Salvador. dia nitka kaia kan ba swaki takaia ba. Es una mentira Baha ba kunin sa. que María no tuviera pecado. Meri ba saura kumi sin daukras wi ba. Es una mentira Baha ba kunin sa. que María nació sin naturaleza pecaminosa. Meri ba aisubi takan pat saurka bri balan. Ella era como cualquier otra muchacha Witin ba mairin wala baku sim sat kan. que hasta ahora nunca conocía a un hombre, Baha pyua kat lika waitna satka kumi sin kaikras kan. pues era virgen. Ba taim lika rait bihrin kan. Pero si una joven es todavía virgen, Kuna kau tiara kum kau bihrin ba, no significa que no es pecadora. baha ba sip wiras kau saurka dadaukra. Una muchacha puede mentir, Tuktan mairin kum sip sa kunin aisaia, robar, implikaia, odiar saura lukaia, y cualquier otro pecado. an sip sa saurka wala sin daukaia. Y en el mismo momento es virgen, An baha pyuara witin kau bihrin kan, porque todavía no tenía hombre. kan kau waitna kumi sin briras bamna. Pero es pecadora que peca Kuna witin pat saura lika dauki kan an saurka kaikan. y necesita un Salvador. An witin nitka bri kan swaki sakra kum. María, madre de Jesús, Meri, Jisas yaptika ba, necesitaba un Salvador. witin nitka bri kan swaki sasakra kum. Ella en verdad era honrable, Rait lika witin ba upla kumi sin darhka lika aisaras kan. sincera, An kasak kan. humilde, Bawikira kan. de confianza de Dios mismo. An pura wina witin kasak karnika ba laka ba bri kan main kaiki. Pero no era purísima sin pecado. Kuna ba lika sip apia kan pura sunra purísima wi ba, saurka apu wi ba baku lika apia. Ella, aunque era virgen Witin sip sa bihrin kaia, cuando concibió a Jesús, Jisas brin ba wina, siempre tenía la naturaleza pecaminosa ban kan naha tasbara witin taukan saurka tasbayara. que heredó de sus antepasados, Witin ai ninara dia luan nani ba, desde Abraham, Abraham taim wina, como cualquier otro humano. kli ban upla satka wala kum baku sin. Por esto la tradición católica Bara baha wina katolik nani ba de celebrar la Purísima lilia kum daukisa witin liliaka Purísima. es totalmente falsa y mentirosa. Baha ba rait kunin sa an diara takras pali sa. Otras falsas creencias católicas Wala diara takras man nani kasak lukisma ba, sobre María, madre de Jesús. Meri, Jisas yaptika dukiara. Los católicos creen Man nani katolik lukisma ba, que el cuerpo de María, madre de Jesús, Meri wina, Jisas yaptika ba, fue llevado al cielo directo. baku ban heven ra wan lukisma ki. La Biblia no dice nada, Baibil ra ulbanka kumi sin apu sa, ni sobre su nacimiento, aisubanka tanka sin, ni sobre la muerte de María, an Meri pruan ba tanka sin, ni sobre su asunción al cielo. an nahki heven ra wan sapa sin upla dunu. Y porque la Biblia no menciona nada de eso, Kan Baibil ra baha ulbanka ba apu sa. es solo una tradición y creencia católica. Baha ba upla tasbara lukanka baman lika dauki brih aula diara takras ra. Y esta tradición es falsa, Baha ba sika kunin. porque no es de la palabra de Dios. Kan baha ba Baibil ra apu dukia kum sa. Los católicos oran: Katolik nani ai pura sunisa: Santa María. Meri holikira. La Biblia dice Baibil ra wisa, que nosotros seamos santos, kan yawan lika rait holikira kabia wisa, como Dios es santo. kan Dawan ba sika holikira kan bamna. Esto dice An naha na wisa en el libro de Levítico, Libait wauhkatayara, capítulo 19, saptika 19, versículo 2, borska 2, y capítulo 20, an saptika 20, versículo 26. an borska 26. Y en el libro de la primera carta de Pedro, Bara pas Pita ulbanka ra wisa, capítulo 5, saptika 5, versículo 15. bara borska 15. Y el apóstol Pablo en sus cartas Bara apastil Pâl ai ulbanka ra wisa, muchas veces llama a los cristianos de las iglesias pyua nani banira church watla bilara kristianka ra aisi kan, santos. Holikira. Por ejemplo, Ban sa kaka, en Colosenses, Kolosi wauhkataya, capítulo 3, saptika 3, versículo 12, bara borska 12, y en muchas citas más. an kau ulbanka nani ailal bara sa. No solo María, madre de Jesús, es santa. Meri Jisas yaptika ba baman hulikira lika apia sa. Según la Biblia, Baibil ra wisa, los cristianos son santos también. Kristian nani ul sma ba hulikira sma. No son unos santos más santos, sip apia sa kumi ba baman hulikira ul pura wina, y más especiales que los otros, an kau wala yamnikira sin apu kan. Y no son para adorarles, an baha ba mayunanka tanka lika apia kan. Los católicos oran a María, Madre de Dios. Katolik nani ba ai pura sunisa Meri Jisas yaptika ba ra. Ya sabemos yawan pat nu sa, que la simiente en el vientre de María, Meri bilara kan ba lika, no era de José, baha ba José dukia apia kan ba, pero sino por el poder del Altísimo, kuna baha lika heven prana wina karnika ba brin kata, por medio del Espíritu Santo, kan baha ba Spirit Hulikira lilkapas bak lika, concibió María, Meri ba brin kata, concibió un embrión completo, witin ba diara ul brin kata, kwihra takata ba. Jesús no tenía nada de José, Jisas José wal diara apu kata, tal como Jesús no tenía nada de María, an Jisas ba sin Meri wal diara apu kata ba, ni naturaleza pecaminosa, an tasba ra saurka nani ba kum sin dukiara lukras kata, ni su parecer, ai mawan satka sin apia, ni carácter ni temperamento, an ai wina mawan satka kumi sin apia kata ba. Porque Jesús kan Jisas sika, vino directo del cielo, witin lika heven wina dairik bal iwan kan, del Padre Dios, wan Aisa Gâd. María era prácticamente la madrastra, Meri ba lika dairikka ba witin lika yaptika apia baku kan. Porque solo alquiló su vientre. Dis witin ai biara ba baman lika yus takan kata ba. Aunque Jesús nació de su vientre, biamra wina Jisas ba aisubram kabia sin, ella sabía que Jesús no es hijo de ella, an witin nu kan Jisas ba sika witin ai luhpia apia ba, sino que Jesús es hijo de Dios, kan Jisas ba sika Aisa Gâd luhpia kan. Los católicos oran a María, bara katolik nani ba Meri ra ai pura sunisa, ruega por nosotros pecadores, Dawan, yang nani dukiara puram suns wisa. Los católicos llaman María la abogada, katolik nani makisa Meri ba yawan tawan aisaia sa. Pero ninguna María kuna Meri kum sin, puede rogar o interceder por nosotros, man dukiamra makabia apia an luki sin sakbia apia. Porque la Biblia dice kan Baibil ra wisa, que Jesús es el que intercede por nosotros, kan Jisas baman lika yawan dukiara witin luki saki ba ban sa. Y la Biblia dice que Jesús an Baibil ra wisa Jisas ba, es nuestro abogado, witin sika yawan tawan aisi ba, y que hay un solo mediador an witin baman sika wan pitka kulki ba, entre Dios y nosotros, Dawan wihki yawan wal. Y este es Jesucristo. Baha ba sika Jisas Kraist. Escuche cómo lo dice la Biblia. An pain wan wals Baibil ra nahki wi ba. Dice la Biblia que si alguien peca, Baibil ra wisa ya mistik ra waram sa kaka, tenemos abogado, intercesor, yawan wan tawan aisaika brisa wal aisi kaikaia. Para interceder con el Padre, bara wan Aisa wal aisi laki kaikaia. A Jesucristo el justo. Jisas Kraist hulikira ba ra. Jesucristo, el que además está a la diestra de Dios, Jisas Kraist ba sika ai aisa klahkla aihkika ra bara ba wina. El que también intercede por nosotros. An witin lukisa yawan nani dukiara. Y dice la Biblia que hay un solo Dios an Baibil ra wisa Aisa ba kumi baman sa. Y también un solo mediador an kumi baman sa yawan wan pitka kulki ba. Entre Dios y los hombres, bara Dawan wihki waitna wal. Cristo Jesús hombre. Jisas Kraist ba sika waitna kan. Y esto puedes leer an man sip sma naha ba aisi kaikaia. En Primera de Juan, Pas Jan, capítulo 2, saptika 2, versículo 1. Bara borska 1. En Romanos, bara Roman ulbanka ra, capítulo 8, bara saptika 8, versículo 34. Borska 34. Y en Primera Timoteo, an Pas Timoti, capítulo 2, saptika 2, versículo 5. Borska 5. Pues ningún sacerdote sacerdote kum sin, ni pastor sasmalkra kum sin, está entre ti y Dios Padre, an man winam ra apia Dawan heven ra ba sin. Ni María, madre de Jesús, Meri Jisas yaptika ba sin apia. Intercede por nosotros. Yawan dukiara lukras sa. Entre tú y el Padre Dios man wihki aisikam Gâd wal baman. Está solo Jesús, bara Jisas baman bara sa. El que intercede por ti. Man dukiamra witin luki ba. Pues es mentira ba lika kunin sa. Llamar María nuestra abogada. Meri ba yawan wan tawan aisisa. Y es falso Baha ba kunin sa. Pedirle que ruega por nosotros. Maka ba yawan dukiara man, mak wan pura sunbia. Hay oraciones Pura sunra bara sa, donde los católicos dicen: Katolik nani wi ba: Sálvenos, María. Meri, yawan ra swakbi wan saks. María, madre de Jesús, Meri, Jisas yaptika ba, no puede salvar a nadie, upla kumi ra sin swakbi sakbia apia, porque ella no es salvadora. Kan witin sika swaki sasakra apia sa. Hay un único salvador del pecado. Kumi baman bara ba yawan nani wan saurka nani swakbi wan sakaia ba. Y este es Jesucristo, Hijo de Dios. Baha lika Jisas Kraist sa, wan Aisa Dawan luhpia ba. Y dice la Biblia, Baibil ra wisa, en el libro de los Hechos, Apostol sturka yamni ra, capítulo 4, saptika 4, versículo 12, bara borska 12, que no hay otro nombre, yang nina wala apu sa, en que podamos ser salvos, yawan bara nina maki swakwaia, que solo en el nombre de Jesús Jisas Kraist nina wal baman, podemos ser salvos. Yawan sip sa swakwaia. Hay oraciones Pura sunra bara sa, donde los católicos dicen: "Señora mía". Katolik nani aisisa: "Yang yaptiki mairin". Solo hay un único Señor y Salvador. Kumi baman bara sa wan Aisa ba, swaki wan sasakra ba. Y este es Jesucristo, baha sika Jisas Kraist, el Hijo de Dios. Dawan luhpia ba. ¿Usted ha visto los cuadros Man nani kaikram ki ulbanka ba, donde María es grandísima? Meri ba tara sa. Una mujerona. Meri yahpa tara sa. Y Jesús es solo un niñito chiquito. Jisas lika bibi sirpi lupia kum kata. Bebé sin poder. Tuktan lupia kau karnika apu kan. Quiere decir esto, Baha ba mai wiaia want sna ba, que los católicos han engrandecido a María Katolik nani ba tara tara takisa Meri ra mayuni, encima a Jesús. An Jisas purara. No solo llaman a María Señora. Meri ra baman wini banghwpara, baha ba man yaptikam sa. Estos le ponen en lugar Baha lika plis kumra bara sa, donde solo Jesús está. Jisas bara ba pliskara. Y mucho más, an uba ailal pali, hasta que los católicos han exaltado a María bara katolik nani ba ban pali mayunisa Meri ra, más grande que Jesús. Jisas ba wina kau tara lul kulki banghwisa. Aunque Dios dice: Dawan bila: No. Apia. No te harás imagen, lilka bahki daukpara, ni ninguna semejanza yang natka baku tara sin, de cosa que está arriba purara baku lika, en el cielo, heven ra, ni abajo en la tierra, tasba munuhntara sin apia, ni en las aguas li munuhntara sin, debajo de la tierra. Tasba munuhntara sin apia. No te inclinarás a ella, bara sin man mayunpara, ni las honrarás. Man baupara bahara. Porque yo soy tu Dios, yang sika man Dawankam sna ba, fuerte, karna sna, celoso, lawisna, que visito la maldad de los padres sobre los hijos, yang mainka kaikisna upla saurakira nani an upla yamni nani ra sin, sobre los terceros y sobre los cuartos, bara yumhpa bara walhwal bara sin, a los que me aborrecen. Ya yang ra misbara kaiki bara sin. Los católicos oran a María. Katolik nani ba Meri ra kau ai pura sunisa. Bendita tú entre las mujeres. Yamni mai munbia mairin nani sut tilara. El ángel Gabriel saludó a María. Insal Gabriel wihki Meri ra lakula daukata. Bendita tú entre las mujeres. Yamni mai munbia mairin nani ul tilara, wihata. Y a Elizabeth, bara Elisabet, la familiar de María, le dijo: Meri wal ai pamalikan ba naku win: Bendita tú entre las mujeres. Yamni mai munbia mairin nani sut tila wina, win. Pero en la Biblia Sakuna Baibil ra, hay otros ejemplos de gente bendita. Kli sip sa bila wala kum blis mai munbia ba ulban sa. Dice la Biblia sobre una mujer Baibil ra ulban sa mairin kum dukiara, que se llamaba Jael. Baha nina ba sa Jael. En la Biblia se dice: Baibil ra wisa: Bendita entre las mujeres es Jael. Ai Jael, yamni mai munbia mairin nani sut tila wina. Mujer de Heber Ceneo. Heber Ceneo maia kata ba. Bendita sea entre las mujeres de la tienda. Yamni pali mai munbia mairin nani sut tila wina. Aunque la Biblia dice que Jael es bendita, bara Baibil ulbanka na Jael mita bendita blis mai munbia win ba, nadie adora a Jael como una reina. Jael ra upla kumi sin mayunras kan king kum baku. Hubo un hombre en la Biblia Baibil ulban sa waitna kum dahra, que se llamaba Abraham. Baha nina ba Ebraham. Y Dios le dijo: Dawan bila win: Y en ti serán benditas An man ra lika blis mai munbia, todas las familias de la tierra. famalikam tasba ra iwi ul ra win. Dios Jehová dijo a Abraham: Ebraham, Dawan mita mai win: Y en tu simiente Man biamra bilara kiamkam nani ba serán benditas an blis yamni munan kabia, todas las naciones de la tierra, tasba tnata ul ra, porque tú has obedecido mi voz. kan man yang bili ra bauram bamna. Y nadie adora a Abraham Upla kumi sin Ebraham ra mayunras kata como un rey. king kum baku. Aún en Abraham son benditas An Ebraham ba lika blis munan kata todas las naciones. tasba ul mita. El apóstol Pablo dice: Apastil Pal bila wisa: Así que Baha ba nahki ki, los que son de la fe baha ba kasakka ba son bendecidos con Abraham, blis munan kan Ebraham kiamka ra, el creyente. an kasakka lukanka nani ba. Y Jesús dice: Jisas bila: Benditos de mi Padre, Aisiki blis mai munbia. heredad el reino Man sika tas heven prana sma ba, preparado para vosotros man dukiamra ridi daukri sa desde la fundación del mundo. tasba tnata kata piua ra. Pues según la Biblia, Bara Baibil ra ulban sa, no solo María, madre de Jesús, Meri, Jisas yaptika ba baman lika apia sa, es bendita. baha ba yamni sa. Benditos son todas las naciones, Yamni ba, tasba ul ba yamni sa, desde la descendencia de Abraham bara Ebraham kiamka nani sin, y las naciones que pertenecen a Cristo ya Jisas ra solkam yabram nani ba sin, son benditas. baha nani sut ba yamni sma. Los católicos adoran a María diciendo Katolik nani ba Meri ra mayuni naku wisa: que ella es bienaventurada. Baha ba kasak yamni pali balan sa. Dijo María: Meri bila: Desde ahora me dirán bienaventurada Nawas wina lika yamni balram ai wisma todas las generaciones. piua nani banira. ¿Y por qué ella dijo esto? Kan dia muna baha witin ba baku aisan? Los católicos le idolatran, Kan Katolik nani sika aidul ra kau makabi mita, pero la Biblia, an Baibil ra wisa, en el Evangelio según Mateo, Matyu wauhkataya ra wisa, capítulo 5, saptika 5, dice, naku wisa: Que bienaventurados son todos Yamni pali sa diara sut na, los pobres en espíritu, umpira nani spirit ra ba, porque de ellos es el reino de los cielos. kan baha nani sika heven prana sa bamna. Bienaventurados los que lloran, Yamni pali sa baha nani ini ba, los mansos, bawikira nani ba, los que tienen hambre plun dauki nani ba, y sed de justicia, an li diran dauki banghwi ba, los misericordiosos, ai latwanka laka wal ban bara ba, los de limpio corazón, ai solka klin banghwi ba, los pacificadores, witin bawankira laka wal pri bara ba, los que padecen persecución por causa de la justicia. ya ninam bliki nani banghwi bara. Entonces, Bara nanara, si los católicos les gusta adorar a María, bara Katolik nani ba laik sa Meri ra mayunaia, porque ella es bienaventurada, kan witin ba sika yamni balram wisa, tienen que adorar a todos los pobres en espíritu, sip sa mayunaia umpira nani spirit ra bawi nani bara, los que lloran, ini banghwi bara, los mansos, bara bawankira laka nani bara bara, los que tienen hambre plun wauhwi nani bara, y sed de justicia, bara li diran dauki banghwi ba, los misericordiosos, kan latwan laka ba sika, los de limpio corazón, ai solka klin nani ba, los pacificadores, pri laka banghwi nani ba, los que padecen persecución por causa de la justicia. baha nani ba nina bliki banghwi ba Dawan bila na dukiara. Mas dijo nuestro Señor Jesús: Bara Jisas bila naku wisata: Antes bienaventurados Kau yamnikam laka balras bara, los que oyen la palabra de Dios naiwa Dawan bila wali ba y la guardan. an mainka kaiki ba. Pues no solo María, madre de Jesús, Wal ban sa kaka, Meri, Jisas yaptika baman lika apia sa, es bendita y bienaventurada. yamni balram sa sip apia sa wiaia. Hay muchos benditos y bienaventurados. Kan uba ailal sa yamni balram wiaia ba lika.